Kag sa kadya nga video, maagto kami sa Tingib Beach Resort, kay gapanghagad ang akun nga pakaisa nga Kano nga ya. Ay gusto na gid kuno agtunan, ay nakaagto run bay akun tiya dya kag anang asawa. Kag nakita na sa picture nga nami, kag ako man gani, first time pa lang man ako makaagto dya. Kag kung bag-o ka lang dya sa akun channel, pinduta ang follow button ha, para madugangan man ang atun nga mga followers nga ya. Kag kung may ara-ara man timo dyan, mag-send kaw kang stars. Ay, abaw, nagapanglimos ba? Kag syempre, shout out sa atun mga followers. Shout out kay Keisha May Duran, Joby Hembing, Ian Rubito kang Bacoor, Cavite. Kag shout out kay Philly Condes from Sweden. Kag shout out man kay Jerry kag Christian Ortega. Ang shout out halin kay Isaiah. Kag udya nag-amat-amat run kami sulud, ah. Baw, kanami anang receiving area udya ba, ho, sa andang restaurant. Manami ang anda nga interior, very cozy. Ay, abaw, cozy, English ba? Kag udya may entrance gali kung may dara kaw nga pagkaun, pero pag wara kaw dara nga pagkaun, libre ang entrance. Siyempre, pag gutmun kaw, sa anda kaw mabakal, may mga menu man dya bay sa anda nga restaurant. Tapos, ang anda nga entrance, tig-100, abaw. Siyempre, kita nga ya nga kuriputon, mangayo kita discount. Hambal ko, may darwa kami ka bata nga kaibahan, mga elementary pa lang. Kag abaw, kaluy-an man tana, gintaw-an man kami kang discount. Tig-50 sa mga bata, kag 100 sa mga mal-am. Kag libre run kuno ang amun nga table. Ay, mayad lang hay buot ang mga staff kang Tingib Beach Resort. Kag ginpahuram pa kami it resort kang ang grilling nga ya, kundi nasugba ra man amun nga binakal nga isda nga ya. Kag ginbiyaan ko anay to nga sanda anay magsugba kang isda. Siyempre ako, manol-manol, malibot-libot anay ako dya sa resort. Abaw, may bar pa gali, oh. Kag child friendly gid anda nga resort, oh. May mga tukwang-tukwang pa dyan para sa mga bata. Baw, kanamiun ang view ba. Very nice gid tana ang ambience, oh. Kag dya pa gali ang barko nga ran, ho, kay Noah. Baw, kanamiun andang beach ba. Sinaw-sinaw pa ang tubig ba, kung maalagaan ta ya kag ma-enhance pa ba, dayuhon ta it mga turista ya. Kag kabay pa gid ba, masuportahan pa gid it LGU Pandan ang amo dya nga mga resort para mas ma-enhance pa kag mapangalagaan gid. Madayo pa timo sa may Boracay hay kung may mga amo man lang ya kanami nga view dya sa Antique, kag udya lang ran sa may Barangay Tingib. Isa ya sa ginapabugal it banwa nga Pandan. Baw, grabe ta ang Pandan run kamanggaranun ba. May Malumpati Cold Spring run, may beach resort pa udya sa may Tingib. Very relaxing gid tana ang anda nga resort to, nami sa mata, kanami gid tana turukun. Pati ang baruto nga guba nga ya ho, nami man turukun. Kag kadya nga pag-agto namun, kaduruhon mga bisita. Kalabanan nga mga bisita, mga taga-sur. Kag sa atun nga mga bisita, kag sa mga paraabuton pa nga mga bisita, kabay nga indi kita magkalat dya sa beach nga ya. Ang atun mga basura, ibutang natun sa tama nga basurahan. Kung indi gani, sulud sa inyong bulsa, kag pag-uli nyo, igto nyo tutdan. Kag udya, naglibot-libot pa kami. Namiun ang corals ho, kaso tana pudpod run tana ya. Siguro, dati nga panahon, coral reef ta guro gid udya ran, mga bahura. Makita mo gid tana bay, ho, mga corals nga patay run, ho. Nagkarapudpod run tana mga corals nga ya, ho. Siguro ya, natam-an it bagyo ya nga mga nag-arabot kang mga kato-kato pa nga panahon. Ay, abaw, kon imo lang tana pinsarun, siguro mas nami pa tana ya kang buhi pa ang mga corals nga ya, ho, kalapadun pa man daan. Baw, kon wara tana nakarsamba dya, daw kanamiun tana siguro dya ran. Ay, iwanun natun bay, ay, kon bagyo run tana anang kontra ka ya, di wara run tatun mahimo, pero kanamiun gihapon ho. Kag nagpanaw-panaw pa kami hasta igto sa may punta, kag may naagyan kami dya nga isa pa gali nga resort ho. Baw, daw nami man ta nga resort ya ho, may mga kayak pa, may volleyball court pa. Baw, baw, kanamiun gid ta turukun mga rock formation dya ho. Baw, dulaw-dulaw gid ta mga bato dya ba. Kakulay ka akun unto. Kag nagdiretso pa kami hasta sa may punta, may nakita kami nga mga nami nga mga rock formation nga to ho. Baw, kanamiun tana ho. Ay, kag udya ho, may karawingan, ay, karawingan, ano ran, taraguan gali. Nami tana nga tarambayan ya kaibahan mong miga. Siyempre, bahala run kamo kon ano inyong sunod nga obrahun dyan. Pwede man kamo dyan magbalay-balay, tig-ang. Swerte gid ta it Pandan ba, may mga amo ta sanda ya nga view sa andang mga baybayon. Baw, kanamiun lang gid tana turukun. Baw, akun pakaisa nga Kano ho, nagparangabot run tana igto sa punta. Very relaxing gid tana ang mga view, indi mo gid tana mabatyagan ang kainitun it adlaw nga ya hay nami sa mata bay, imong makita lang gid tana ang kanamiun kang lugar. Kag dumiretso pa gid kami sa pinakapunta, kag amo run ya amun nakita. Baw, kanamiun gid tana ho, nami tana magpa-picture-picture dya, kasinawon pa bay it tubig. Baw, kon dya timo mamana ka ya, daw kaduruhon ta guro nga bayat dya. Kag indi gid ta madura sa tawo ang kadamakun, ho. Man-an man nanda nga baybayun ya, mapabilin pa it basiyo dya, he. Ay, mga tawo gid man tana nga wara disiplina. Kag udya, nagbalik anay ako sa resort, ay kainitun gid tana, gapagtong run tana akun nga ulo. Siyempre, nag-inum ako tubig kay daw gaduga run akun lawas nga kang kainitun. Kag nagbalik ako dya sa akun mga pakaisa, rigos, ho. Baw, kasinawon andang tubig ba. Pero indi man magpaurihi amun baybay, ah. Sa paduro-duro lang it tayong kag putay-putay sa baybay, ba. Indi gid ta magpaurihi ang baybayon kang Idio. Kag kung kis-a gani, may mga napkin pa kag ang Pampers nga nagarulutaw. Tapos kung aga kaw pa maglibot-libot sa may ang bibi, may mga tinumpok nga mga ipot kang tawo. Daw nami tana butangan kang ang badyang kay magkiringatul na mga buli. Bala kung sin-o dyan nagamus-on sa may bibi. Kag udyan, nag-picture-picture run sanda, ba. Lubos-lubosan nyo run, ay mauli ta karon mga alas 4. Kag udyan, nagasaylo-saylo sanda kung diin nga nami nga spot nga ya, ba. Lipay-lipay gid mga bagtes nga ba. Kag ako tana ginhimo nanda nga photographer nga ya. Kaput mo run ang cellphone, ga-video ko pa. Kag udyan, nagsaka ako sa upper deck kang isa ka cottage nga ya, para makita ko gid ang kabilugan kang beach resort nga ya. Baw, kanamiun gid tana, ho, ang kalapadun kang baybayon. Oh, kita mo pa gid tana ang view dya sa pihak ho. Baw, kanamiun ta gali udya sa may babaw, ho. Kita pa akun pakaisa kag akun tiyo gapungko dyan sa may guba nga baruto nga. Kag udyan nagahagad run akun tiyo nga mauli, alas 4:30 run. Ay, ginhambalan ko mga bata nga lubos-lubosan nyo run picture dyan. Taw-an ko kamo 20 minutos kag mauli run dayon tatun. Kag hala man sanda bira-bira picture, oh. Dan, may saylo igto, may saylo dya. Sige tana, kis-a man lang ran. Ang importante lang man dyan, nag-enjoy kamo nga mga bata. Mayad tamun mga mal-am nga ya, pag-uli karon sa balay, rayumahun gid kami karon ka ya. Kag udya, pauli run gid man kami. Ay, ano bay, udya lang kutub kang video nga ya. Thank you, guys. Gago!